In wáaj kajnáalile'ex, jach ma'alob sáastal k'iin, juntéen máas k ts'áaik te'ex u ya'abach Dios bo'otikil tumen ka cha'ike'ex k k'uchul tak ta taanaje'ex uti'al k bisik a wojéelte'ex le u ts'ook yéetel k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajlo'ob way tu lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ma' tu tu'ubto'on ti' k éet lu'umilo'ob bija'ano'ob meyaj ti' uláak' náach tu'uxo'ob, k túuxtik jump'éel k'ubéent'aan. Kexi' kexi' ka chetaj ma'alob ti'obe'. Bey túuno' ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja', ku ya'alik beya'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu jo'olintaj le noj k'a'ana'an meyaj uti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil le plan ti' infraestructura eléctrica way tu noj lu'umil Yucatán. Ichile' ku tukulta'al u p'isk'anta'al le u ko'onol gas natural yéetel energía eléctrica, tuláakal le je'ela' way tu noj lu'ume'exe', ku ts'o'okole' jach ma' tu xáantal. Bey xano' u jets'el míista'an yéetel sak tuláakal le jáal ja'ob yéetel le noj bejo'ob way tu noj lu'umil Yucatán, le je'ela' uti'al u ts'a'abal ya'abach jets' óol ti' le u ya'abach piktamil u'ula'abo'ob ku k'uchulo'ob way tu lu'ume'ex yéetel le máaxo'ob ku jóok'olo'ob xíimbal tu yo'olal u k'iinilo'ob je'elsbáaj te' noj jáal ja'obo' yéetel ku sutusuuto'ob ti' noj bejo'. Leti' le meyaj jach k'a'ana'an ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal, le je'ela' yéetel tu k'ubéentaj ka beeta'ak ti' le jejeláas u mola'ayil u meyaj noj jala'acho'ob way noj lu'ume'exe', tuláakal le je'ela' tu yo'olal le u k'iinilo'ob je'elsbáajo'oba'. Bey xano' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, bin ichil le noj much'báaj uti'al u yila'al bix u bin yéetel u p'iisil le jejeláas meyajo'ob ku jo'olinta'al uti'al u yúuchul kanáan yéetel migración ti' le zona sur sureste, tu'ux táan u xak'al ila'al bix anik tuláakal le máaxo'ob ku bino'ob yéetel ku suuto'ob. Bey túuno' tu yilaj bix u bin le meyajo'oba' yéetel ba'ax uláak' k'a'ana'an meyajilo'ob k'a'abéet u beeta'al uti'al u kaxta'al u yutsil le sutusuut yéetel u bin máako'ob yaanal tu'uxo'obo'. Bey xano' ichil u yáanta'al tuláakal le máaxo'ob ku meyajtiko'ob chuuy wa ku chuy nook'o'ob te' tu kaajil Tekit, le noj jala'ach way tu lu'ume'ex, yuum Mauricio Vila Dosal, tu jo'olintaj le u yóoxten Feria ti' Guayabera Tekit 2019. Bey xano' tu síilaj le u chan placail tu'ux ku yila'al yéetel ku k'ajóolta'al u meyaj yuum Ramón Alonso Piña, máax tu yo'olal u meyaji', u nojoch k'a'ana'an meyaje', ts'o'ok u k'ajóoltik le jach k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al te' tu kaajil Tekit yéetel u k'ajóolta'al bey leti' le u noj lu'umil tu'ux ku chu'uyul le guayaberao'obo'. Bey xano' ichil u kaxta'al u beeta'al jump'éel múul p'isk'antbáaj yéetel áantaj uti'al u ka'ansa'al tuláakal le j kaambal xooko'obo', bey xan u ts'a'abal u ya'abach u páajtalil meyaj yéetel kaambal ti'ob te' tu najil le INDEMAYA yéetel u ts'o'oksiko'ob u xooko'obo', le u nojochil le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán, yuum José de Jesús Williams, yéetel le u xuul u nojochil le instituto uti'al u ts'aatáanta'al le miatsil maaya way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Eric Villanueva Mukul, tu ts'íibto'ob jump'éel u mokt'aanil múul meyaj. Bey xano' bolsao'ob beeta'an yéetel plástico ku ka'a k'a'abéetkunsa'al, bey xan ts'a'aban u jats'utsilo'ob ti' k'ab, bey xan nook'o'ob chuya'ano'ob, meyajo'ob ku beeta'al tumen artesanos je'exo' blusas, xanabo'ob, nook'o'ob tejerta'ano'ob ti' k'ab yéetel uláak' ba'alo'ob je'ex tak k'áano'ob, le je'ela' leti' le u chíikul le jejeláas meyajo'ob ku jo'olinta'al tumen le artesanos way tu noj lu'umil Yucatán yéetel máaxo'ob ku bino'ob kaambal tu najilo'ob le centros ti' desarrollo familiar yéetel municipal, le je'ela' meyaj ku jo'olinta'al ti' 48 p'éelel kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey xano' te' parador turístico ku k'aaba'tik cenote Kikil te' tu comisaríail Kikil tu noj méek'tankaajil Tizimín, le u xuul u nojochil le Instituto Nacional ti' u Kaajil Máasewáalo'ob, yuum Domitilo Carballo Cámara, tu k'ubaj 2.6 millono'ob ti' peso'ob, le je'ela' ti' seis p'éelel mola'ay máaxo'ob meyajtik turismo de naturaleza, ku ya'aliko'ob beya'. Bey túuno' le je'ela' uti'al u jo'olintiko'ob jejeláas meyajo'ob, ichilo'obe' uti'al u chan ila'al u yúuchul meyaj ti'al u ch'éejbesa'al le cambio climático ku ya'ala'alo' yéetel uláak' jejeláas, tuláakal le je'ela' uti'al u yutsil le máaxo'ob óotsiltako'ob ba'ale' ku jo'olintiko'ob le jejeláas meyajo'ob u beeto'oba'. Uti'al u páajtal u beeta'al le meyaja' áanta'ab 80 túulul máaxo'ob ku ya'ala'al máasewáalo'. Bey xano' yéetel jun chan p'íit k'i'ik' ku ch'a'abal ti' u tuunkuy le jach mejen paalalo'ob jach táan tu síijlo'obo'. Ku ya'ala'ale' cinco p'éelel k'iino'ob síijiko'ob ku ch'a'abal le jun p'íit k'i'ik' ti' le u tuunkuyo'oba'. Le je'ela' uti'al u kaxta'ale' ma' u tsa'ayik k'aak'as k'oja'anil ti'ob maas táanil, tumen ma' xaane' wa ma' tu beeta'al le meyajo'ob je'elo'oba' je'el u ch'óobtalo'obe', je'el u tsa'ayik le k'oja'anil ku ya'ala'al retraso mental tu yo'olal hipotiroidismo, bey xan uláak'o'ob, fenilcetonuria yéetel fibrosis quística ichil uláak'o'ob. Bey túuno' tu yo'olal u kanáanta'al le jach mejen paalalo'ob ti' le k'oja'anilo'oba' k'a'ana'an jach cinco p'éelel k'iino'ob síijko'obe' jach che'taj ma'alob ka bisa'ako'ob uti'al u beeta'al le prueba ku ya'ala'al tamiz, jump'éel prueba jach che'taj k'a'ana'an uti'al u yáax k'iinilo'ob u kuxtal le mejen paalalo'obo'. Bey xano' jach náach ti' le seen juum ku yúuchul suuk ti' jump'éel noj kaaj. Bey xano' u yotoch flamencos yéetel u lu'umile' jach che'taj ma'alob. Bey xano' kúuchil tu'ux ku meyajta'al ta'ab. U lu'um chuk kayo'ob, artesanos yéetel kúuchil tu'ux ku meyajta'al u pa'ak'al le coco, San Crisanto. Le je'ela' jump'éel chan kaaj k'ajóolta'an tu yo'olal jach che'taj uts u kajnáalilo'ob, bey xan jach che'taj yaan ki'imak óolal ichilo'ob. Tu yo'olale' k'ajóolta'an xan u jats'utsil tu yo'olal u jáal ja'ilo'ob yéetel u láak' ba'alo'ob jach k'a'ana'ano'ob, u ts'ono'otilo'ob yéetel le manglares ku ya'ala'alo'. Beyo' wa ku páajtal a bin San Crisantoe' jump'éel kúuchil jach che'taj jats'uts uti'al xíimbaltbil. Bey xano' paax, óok'ot, súutuko'ob jach che'taj jats'utstako'ob, siibalo'ob yéetel u láak' ba'alo'ob jach jats'utstako'obe' leti' le ba'alo'ob jach jats'utstako'ob anchaj tu yo'olal úuchik le grabación tu yo'olal le programa ku k'aaba'tik Vamos al Bailongo. Le je'ela' úuchpaj te' tu kaajil Telchac Puerto. Le je'ela' jump'éel meyaj jo'olinta'ab tumen Tele Yucatán yéetel le jach ma'alob estación way noj lu'ume'ex ku k'aaba'tik MVS Radio. Bey túuno' tu yo'olal le je'ela' ku ts'a'abal k'ajóoltbil xan le u kaajil Telchac Puerto. Ku ts'a'abal ojéeltbile' siete p'éelel kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatán kúuchilo'ob ts'o'ok u yéeya'alo'ob uti'al u beeta'al le 10 u téenel Festival Pepe Domínguez por Siempre. Le je'ela' leti' jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tumen le Centro Cultural San Francisco Tzacalá yéetel u yáantaj le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes. Ku ts'a'abal ojéeltbile' káajbaj martesak, ku ts'o'okole' yaan u ts'o'okol tu k'iinil 11 ti' u winalil agosto. Le iniciativa ku k'aaba'tik Yucatán Seguro jach che'taj ma'alob k'a'amik tumen le diputados yano'ob ichil le u noj najil le Congreso way tu noj lu'umil Yucatane'. Le je'ela' tu'ux ku ts'a'abal ojéeltbile' yaan u xu'upul 2620 p'éelel millono'ob ti' peso'ob tu'ux kun manbil 3527 p'éelel tumen cámaras uti'al u yúuchul ch'úuk yéetel u láak' 1000 p'éelel cámaras vecinales. Le je'ela' jumpáay ti' le 119 yano'ob ichil u ts'a'abal 119 p'éelel arcos carreteros, seis p'éelel drones ti' alta tecnología yéetel jump'éel avión jach che'taj k'a'ana'an uti'al u yúuchul ch'úuk. Bey xano' yaan u ma'anal semáforos inteligentes, 50 p'éelel postes ti' voceo público yéetel botón ti' pánico yéetel kamp'éel nukuch cheemo'ob jach k'a'ana'ano'ob. Le je'ela' uti'al u kanáanta'al k noj lu'ume'ex ich ja' yéetel tak ka'an. Bey xano' le u xnojochil le Secretaría ti' Fomento Turístico, Michelle Fridman Hirsch, tu k'ubaj 54 p'éelel distintivos ku ya'ala'al H, M yéetel S. Le je'ela' ti' máaxo'ob jo'olintik 25 p'éelel empresas meyajtiko'ob restaurant yéetel hotelo'ob way tu noj lu'umil Yucatán. Le je'ela' tu yo'olal u jach ma'alobil u meyajo'ob yéetel u sakil xan u beetiko'ob le janalo'obo' yéetel tuláakal le ts'aatáant ku beetiko'obo'. Bey xano' ichil le pasarela ku ya'ala'al U Puksi'ik'al Tekit tu beeto'ob tsol xíimbal uti'al u ye'esiko'ob tuláakal le jats'uts nook'o'ob ku beeta'alo'obo' 128 túulul modelos yéetel u meyaj 32 túulul máaxo'ob jo'olintik jejeláas u najilo'ob meyaj te' tu kaajil Tekit ichil le Feria ti' le Guayabera 2019. Beyo' le je'ela' uti'al u páajtal u ye'esa'al jump'éel u noj lu'umil Yucatán yéetel táan u jóok'ol táanil ichil u meyaj guayaberas. Le je'ela' uti'al u páajtal u ye'esa'al ti' tuláakal yóok'ol kaab le jats'uts ba'alo'ob yéetel nook'o'ob ku chu'uyul way tu noj lu'umil Yucatán yéetel meyaj u jo'olinta'al tumen u k'ab yucatecos. Mejen xch'úupalalo'ob, mejen xi'ipalalo'ob yéetel táankelmo'ob ku bino'ob te' tu kaajil Tekax uti'al u bino'ob te' cinco p'éelel kúuchilo'ob tu'ux ku ka'ansa'alo'ob paax. Leti' le ku ya'ala'al Núcleos ti' Educación Musical way tu noj lu'umil Yucatán ichil le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Ko'one'ex Paax. Ts'o'ok u k'amiko'ob te' ichil le k'iino'oba' u nu'ukulil uti'al u kaambalo'ob. Le je'ela' ku jets'ike' u k'amiko'ob jump'éel jach che'taj ma'alob kaambal yéetel u ye'esiko'ob le jach táaj yaanil k'a'anil u na'ato'ob uti'al u kaniko'ob le jats'uts ba'alo'oba'. Bey túun, in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k bin, ba'ale' yaan k ka' suut. Pa'ato'one'ex tu ka'atéen. El Gobierno del Estado de Yucatán puso en marcha la primera etapa del programa Médico 24/7 en el interior del estado, el cual te ofrece orientación médica gratuita y medicamentos para que tengas atención durante los días, noches, fines de semana y días festivos en los que esté cerrado el centro de salud de tu comunidad. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. El deporte es sinónimo de polémica, intensidad y opinión. Mario Peniche sabe cómo jugar con esto muy bien. Acompáñalo a él y a su grupo de expertos en todas las disciplinas deportivas en El Juego, miércoles, 7:30 de la noche, por Tele Yucatán. Hay combinaciones muy exitosas: el café y la leche, el pan y la mantequilla, Sereco y Nojoch. ¡Eh, eh, eh, eh! ¡No son esos! ¡Somos nosotros! ¡Sereco! ¡Y Nojoch! ¡Por Tele Yucatán! ¿Ah, lo gustas, mamá? Lunes y miércoles, 9 de la noche, solo por Tele Yucatán. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le escribanos públicos, leti'ob le máaxo'ob ku meyajo'ob je'ex u meyaj juntúul notario público tumen leti'ob ku jets'ik u ma'alobil jump'éel meyaj ku beeta'al. Le je'ela' ku je'ets'el je'ex ts'o'ok in yáax a'aliko' je'ex u jets'ik u meyaj wa u ya'ala'al u jaajil jump'éel meyaj tumen juntúul notario público. Máaxo'ob ya'abach áantaj ku ts'áaiko'ob ti' kajnáalilo'ob uti'al u páajtal u yantal certeza jurídica. Mix tu yo'olal ma' u beeta'al mix jump'éel k'aas ti' je'el máaxak ka u beet jump'éel ma'alob meyaj yaan ba'ax u yil yéetel a'almajt'aano'obe'. Bey xano' le Cámara Nacional ti' noj k'a'ana'an meyajil restaurant yéetel u beeta'al janalo'ob wa u ko'onol janalo'ob te' ichil le k'iino'oba' ts'o'ok u ts'áaik ka'ansaj ti' maanal 300 túulul máaxo'ob jo'olintik u meyaj jejeláas restauranto'ob. Le je'ela' uti'al u je'ets'ele' tuláakal le janalo'ob ku beeta'alo'obo' ka beeta'ako'ob jach che'taj ma'alobo'ob yéetel ya'abach u sakilo'ob. Bey túuno' le je'ela' leti' ku kaxta'al tumen le u noj k'a'ana'an najilo'ob uti'al u páajtal u je'ets'el u beeta'al janalo'ob jach ma'alobtako'ob. Bey xano' ichil le noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tumen le Instituto Mexicano ti' Seguro Social uti'al u yúuchul kanáan toj óolal, le u noj mola'ayil PrevenIMSS táan u jo'olintik jejeláas meyajo'ob uti'al u kaxta'al ma' u yantal le k'oja'anilo'obo', tumen ya'abach u téenele' k'oja'anilo'ob yaan, le je'exe' ku ya'ala'al tu yo'olal transmisión sexual, cáncer yéetel u láak'o'ob. Tu yo'olal túun le je'ela', je'ex ts'o'ok k a'aliko', le Instituto Mexicano ti' Seguro Social táan u jo'olintik jejeláas meyajo'ob utia'al u yúuchul jump'éel jach ma'alob kanáan utia'al u toj óolal tuláakal kajnáalilo'ob. Ichil le je'elo'oba' ti' yaan PrevenIMSS. Bey xano' le u xuul u noj jala'achil México, yuum Andrés Manuel López Obrador, táan u ya'alik u ts'a'abal jejeláas k'eexo'ob utia'al u páajtal u beeta'al uts ti' tuláakal le derechohabientes ti' le Infonavit. Beyo' ku ya'alike' leti' le u p'áatal paachil le juicios, ya'abach juicios ku jo'olinta'al ya'abach u téenele' utia'al tak u lu'usa'al yotoch kajnáalilo'ob wa u jo'osa'alo'ob tu yotocho'ob. Ba'ax ku kaxta'ale' leti' ka más jach che'taj p'áatak ma' talam u bo'otik u yotocho'obi' yéetel u kanáanta'al ma' u satik wa u pe'etiko'ob u yotocho'ob. Bey xano' u kaxta'al ichil u láak' ba'alo'obe' leti' tak u ts'a'abal áantaj ti'ob wa jach ma'alob u bo'olo'ob. Bey túuno' lela' leti' jun jaats ti' le utso'ob ku kaxta'al u beeta'al ti' máaxo'ob yaan u Infonavito'. Bey xano' le u ka'a k'a'abéetkunsa'al u nu'ukulilo'ob u yúuchul xook wa u nu'ukulilo'ob ts'íib jach che'taj k'a'ana'an tumen ku yáantaj utia'al u kanáanta'al le k lu'ume'exa' yéetel tu yo'olal ma' u seen úuchul xuup. Tu yo'olal le je'ela' le Fundación ti' le Empresariado Yucateco táan u jo'olintik le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Tus útiles aún son útiles. Le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil le máax jo'olintik le k'a'ana'an meyaja' Abril Kiime' Áak'e'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu ts'áaj k'ajóoltbile' yaan u ts'a'abal meyaj 18,169 millono'ob ti' peso'ob, yaan u p'atik máanal ti' 25,000 p'éelel meyajo'ob. Ichilo'obe' leti' le ku ya'ala'al jach jéets'lilo'ob meyaj yéetel ba'ax ku kaxta'ale' le meyajo'oba' ka k'ujsa'ak xan ti' le jejeláas kaajo'ob way tu noj lu'umil Yucatáne'. Bey xano' le mola'ay beetik otocho'ob way tu noj lu'umil Yucatán ku ts'áaiko'ob k'ajóoltbile' ti' le ja'aba' u beeta'al 4,000 p'éelel otocho'ob te' tu lak'inil yéetel tu chik'inil u noj lu'umil Yucatán yéetel way tu noj kaajil Jo'e', tu'ux ti' le kúuchilo'ob tu'ux kun beetbil le otocho'oba' yaan u yantal centros comerciales yéetel u láak' kúuchilo'ob je'ex k'íiwiko'ob utia'al kúuchkabalo'ob. U ts'a'abal k'ajóoltbil le k noj lu'ume'exa', u p'isk'anta'al u ts'a'abal taak'in meyaj ti' jejeláas mola'ayo'ob, bey xan u kaxta'al u yantal u láak' túumben meyajo'ob. Le je'elo'oba' leti' le jun jaats meyajo'ob ku jo'olinta'al tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal yéetel tu yo'olale' tu p'ataj túun u yila'al yéetel u p'áatal u noj lu'umil Yucatáne' ichil kamp'éel kúuchil ti' tuláakal u noj lu'umil México tu'ux ku yila'ale' jach ma'alob anchajik meyaj ti' le u winalil junioa'. Le je'ela' tu yo'olal jump'éel u ts'áaik ojéeltbil ba'alo'ob le Instituto Mexicano ti' Seguro Socialo'. Bey xano' ichil u yáax k'iinilo'ob u meyaje' le Feria ti' le Guayabera tu kaajil Tek'it 2019, káaj tu k'iinil 12 ti' le winala' yéetel yaan u ts'o'okol te' tu k'iinil 22 layli' ti' le winala', ts'o'ok u ye'esik tuláakal le utso'ob ku taasik le noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'alo' tumen tu más ya'abtal u koonolo'ob yéetel ma'alob u bin ti' tuláakal le máaxo'ob konik nook'o'ob te' tu kaajil Tek'it. Bey túuno' le u mejen najilo'ob koonol yéetel le u nukuch najilo'ob koonol jach che'taj ki'imak yóolo'ob tu yo'olal le yutsil ku p'atik le noj k'a'ana'an meyaj jo'olinta'ab tu kaajalo'oba'. Bey xano' u ka'ansa'al jejeláas meyajo'ob ka u beet u yantal kuxtal más jach che'taj ma'alobtako'ob, leti' le ba'ax ku kaxta'al yéetel le ka'ansaj ku ts'a'abal ku ya'ala'al cursos ti' verano ku ts'a'abal tumen le u noj najil DIF Yucatán yéetel le Centro ti' Prevención utia'al ma' u yantal le k'aak'as ba'alo'. Le je'ela' ichil u kaxta'al más ma'alob kuxtal te' ichil u k'iinilo'ob je'elsba'oba'. Tak te' ichil le k'iino'oba' 64 tuulul mejen xi'ipalalo'ob yéetel mejen xch'úupalalo'ob te' tu kaajilo'ob Taj Ts'íiw, Tsukáakab yéetel Tixmeewak, leti'ob k'amik le u yutsil le u mokt'aanil múul meyaj. Le je'ela' ts'íibta'ab ti' le u winalil mayo máano' ichil le Instituto ti' Transparencia way tu noj lu'umil Yucatán yéetel Artículo 19 Oficina México yéetel Centroamérica. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' jach ya'abach u piktamil mejen paalalo'ob tu máanso'ob súutuko'ob jach che'taj yéetel ya'abach ki'imak óolal yéetel mejen ba'alche'ob, je'ex tsíimino'ob, burro'ob, k'éek'eno'ob, ichil u láak'o'ob. Le je'ela' ichil le Granja Didáctica ts'a'ab te' Centro ti' Convenciones Yucatán Siglo XXI tu'ux te' ichil le k'iino'oba' táan u beeta'al le noj k'a'ana'an múuch'ba' ku k'aaba'tik Vive el Verano Cultur. Ku kaxta'al yéetel le je'ela' ka anchajak súutuko'ob uti'al le mejen paalalo'ob ichil le u k'iinilo'ob je'elsba'oba'. Programa inglés le noj k'a'ana'an ku k'aaba'tik English Access, ku jo'olinta'al tumen u noj jala'achilo'ob Estados Unidos, ts'o'ok u beetiko'ob le noj k'a'ana'an múuch'ba' tu'ux ku ts'o'okol u xooko'ob way tu noj kaajil Jo'. Ti' le téen je'ela' 20 tuulul kaambal xooko'ob tu k'amo'ob u certificado'ob ti' tu k'ab le cónsul general Courtney Beale, le je'ela' yéetel u nojochil le Facultad ti' Educación ti' le Universidad way Yucatán, yuum José Canto. Bey túuno' jach che'taj ma'alob kaambal tu k'amo'ob le 20 tuulul paalalo'ob tu ts'o'ok u xokiko'ob ingleso'. Bey túun in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jáan ka bin, ba'ale' yaan k jáan ka suut, pa'ato'one'ex tu ka'atéen. México es una belleza. En estas vacaciones planea tu ruta. Recuerda que las autopistas y carreteras son seguras si manejas con precaución. Garantiza tu viaje de ida y vuelta. Secretaría de Comunicaciones y Transportes. Gobierno de México. ¿Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios? Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. Dicen que Alex Castillo a cada momento dice: "Qué chévere, qué chévere". Y es que la verdad su programa está súper divertido, porque nos presenta los mejores grupos tropicales del momento. A mover el cuerpecito con Tropi Bailando, los sábados a las 2 de la tarde por Tele Yucatán. El programa más entretenido. Bey xano' k tsikbaltik te'ex te' ichil le k'iino'oba' maanal ti' 250 p'éel toneladas ta' míis ch'a'ab, mo'ol ti' le u yáax ts'o'ok p'isk'iinil je'elsba'oba' yéetel ku pa'atale' te' ichil le k'iino'oba' ka máas jach che'taj ya'abchajak tu yo'olal xan u ya'abach u'ulabo'ob ku k'uchulo'ob te' jáal ja'obo'. Tu yo'olal le je'ela' le u nojochil Servicios Públicos Municipales yuum Karim Dib López ku k'áatik ti' tuláakal le máaxo'ob ku bino'ob xíimbal te' jáal ja'obo' je'ex te' Progreso ka u líik'so'ob wa ka u pulo'ob tu'ux k'a'ana'an u puliko'ob. Le je'ela' te' tu kúuchilo'ob tu'ux ku pu'ulul ta' míiso'obo', le je'ela' uti'al ma' u beeta'al k'aas ti' le jáal ja'ob way noj lu'ume'exa'. Bey xano' ichil u yantal maanal ti' 600 túulul ts'aak yajo'ob, enfermeras, residentes, xak'al kaxano'ob, kaambal xooko'ob yéetel ka'ansaj xooko'ob ku taalo'ob ti' 15 p'éelel noj kaajo'ob tu noj lu'umil México, bey xan máaxo'ob ku taalo'ob tu náach kaajil Perú, káaj miércolesak le 26 téenel noj much'ba tu yo'olal xak'al kaxan ku ya'ala'al investigación ti' salud way tu noj kaajil Jo'e'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal tu jo'olintaj u ts'íibta'al u mokt'aanil le k'a'ana'an meyaj uti'al u ts'a'abal becas ti' u paalal le poliso'obo' yéetel 72 p'éelel u najilo'ob ka'ansaj way tu noj lu'umil Yucatán, ku ya'ala'ale' 72 p'éelel universidades, le je'ela' uti'al ka páajchajak u ts'a'abal becas uti'al u xook le u paalal le poliso'obo'. Bey xano' le ka tu jo'olintaj u káajal u k'a'abéetkunsa'al jump'éel túumben hotel way tu noj kaajil Jo'e', le noj jala'acho' Mauricio Vila Dosal tu k'a'ajsaje' ichil 9 p'éelel winalo'obe' ts'o'ok u kaxta'al way tu noj lu'umil Yucatane' u ts'a'abal maanal ti' 23 mil p'éelel millono'ob ti' peso'ob uti'al u yúuchul meyaj, le je'ela' ku beetik u yantal 17,000 p'éelel meyajo'ob ku beetik uts ti' buka'aj kajnáalilo'ob xan. Ku ya'ala'ale' le je'ela' leti' jun jaatsil le u chíikulil u meyajil u ts'a'abal k'ajóoltbil k noj lu'ume'ex. Le ba'ax u p'atmaj to'on le máax jach che'taj k'a'ana'an u beetmaj u xuul u noj jala'achil u noj lu'umil México yuum Benito Juárez García, tak te' ichil le k'iino'oba' láayli' jach kuxa'ane' leti' u ts'a'abal u muuk' le a'almajt'aano'ob tu'ux ku ya'ala'al le yúuchul kanáan way tu noj lu'ume'ex. Le je'ela' tu ya'alaj le máax jo'olint le óoxp'éel poderes way tu noj lu'umil Yucatán yuum Víctor Merari Sánchez Roca. Bey xano' máax jo'olintik le jejeláas u najilo'ob meyaj way tu noj lu'umil Yucatán ts'o'ok u k'amiko'ob le constancias tu'ux ku ya'alik u yantalo'ob ichil le k'a'ana'an ka'ansajo'ob ku ya'ala'al diplomados ti' habilidades uti'al meyaj certificación Impulsa 19. Le je'ela' noj k'a'ana'an meyaj ku ts'a'abal tumen le Secretaría ti' Fomento Económico yéetel Meyaj. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ya'abach u piktanil mejen paalalo'ob tu máanso'ob súutuko'ob jach jats'utstako'ob yéetel mejen ba'alche'ob, je'exo'ob mejen tsíimno'ob, burros, k'éek'eno'ob yéetel uláak'o'ob. Le je'ela' ichil le granja didáctica ts'a'an te' Centro ti' Convenciones Yucatán Siglo XXI tu'ux ku jo'olinta'al le k'a'ana'an meyaj te' ichil le k'iino'ob ku ya'ala'al Vive el Verano Cultur. Bey xano' ku ts'a'abal k ojéeltbile' jach te' tu yáax k'iinil u winalil agosto ku taala' yaan u káajal le temporada uti'al u chu'ukul pulpo way tu noj lu'umil Yucatán yéetel le jchukkayo'obo' te' ichil le k'iino'oba' táan u líik'sikubao'ob yéetel u cheemo'ob uti'al ka páajchajak u yoklo'ob ich k'áak'náab uti'al u beetiko'ob u meyajo'ob. Ba'ax ku kaxta'al yéetel je'ela' ka u p'at k'a'ana'an náajalo'ob yéetel ka úuchuk le meyaj je'ex k'a'ana'an u beeta'al yéetel je'ex ku je'ets'el tumen noj jala'acho'obe', ichilo'obe' u chíinjo'olta'al u a'almajt'aanilo'ob le chuuko'obo'. Bey xano' ichil u kaxta'al u ka'anal u kanáanta'al k noj lu'ume'exe' jump'éel empresa ku konik cerveza artesanal way tu noj lu'umil Yucatán táan u jo'olintik sáamal domingo le iniciativa ku k'aaba'tik Ko'one'ex míistik tuláakal le jáal ja'obo'. Bey túuno' le je'ela' jump'éel jach che'taj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al way tu noj lu'ume'exe'. Bey túun in wéet kajnáalile'ex ichil le súutuka' leti' tuláakalo', che'taj ya'abach Dios bo'otik, je'ex suukile' meyajnaj a ti'ale'ex a wéet kaajale'ex Julia María Chan Xicum. Ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos.